ސަރުކާރު ހިންގާ މައި ޕާޓީ އެމްޑީޕީ ޕާލަމެންޓްރީ ގްރޫޕްގެ ލީޑަރު މުޙައްމަދު އަސްލަމާ، ގަލޮޅު އުތުރު ދާއިރާގެ މެމްބަރު އީވާ ޢަބްދުﷲ، މަޖިލީހުގެ ރައީސް ގާސިމް އިބްރާހީމަށް ފާޑު ވިދާޅުވެއްޖެ. އަސްލަމާ އީވާގެ ފާޑު ވިދާޅުވުން ގާސިމަށް އަމާޒުވީ 65 އަހަރުން މަތީގެ މީހުންނަށް ވެރިކަމަށް ކުރިމަތި ނުލެވޭ ގޮތަށް ގާނޫނުއަސާސީއަށް ގެނެސްފައިވާ އިސްލާހު ބާތިލް ކުރުމަށް ޕީޕީއެމުން މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅުމާއެކު ހަމަ އެދުވަހު އެ ބިލުގެ ބަހުސް ފަށާ ކުރިއަށް ގެންދިޔުމުން. ބައެއް މެމްބަރުން ވިދާޅުވީ، ބިލެއް މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅުމުން ފުރިހަމަ ކުރަންޖެހޭ މަރުހަލާތައް ފުރިހަމަ ނުކޮށް، އުސޫލުތަކުގެ ބޭރުން ބިލުގެ ބަހުސް ކުރިއަށް ނުގެންދެވޭނެ ކަމަށް. ހިތަދޫ އުތުރު ދާއިރާގެ މެމްބަރުކަން ވެސް ކުރައްވާ އަސްލަމް ވިދާޅުވީ، 65 އަހަރުވުމުން ވެރިކަމަށް ކުރިމަތި ނުލެވޭ ގޮތަށް ގާނޫނު އަސާސީއަށް ގެނެސްފައިވާ ބަދަލު ބާތިލް ކުރުމަށް ސަރުކާރުގެ އިސްލާހީ އެޖެންޑާގައި ހިމެނިފައިވާ ކަމަށް. ނަމަވެސް ޕީޕީއެމުން ހުށަހެޅި އެ ބިލް އަވަސް އަރުވާލައިގެން މަޖިލީހުގައި ކުރިއަށް ގެންދާތީ އަސްލަމް ވަނީ ކަންބޮޑުވުން ފާޅުކުރައްވާފަ. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ސަރުކާރުގެ އިސްލާހީ އެޖެންޑާގަ ހިމެނިފައިވާ ކަމެއް މި އިސްލާހު ގާނޫނު އަސާސީއަށް ގެނައުމަކީ. އެހެންވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ފެނިގެން މި ދިޔައީ ހަމަ މިފަދަ އިސްލާހެއް މި މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅިފައިވަނިކޮށް، އެ އިސްލާހު އަނބުރާ ނެންގެވީމަ އަލުން އަނެއްކާ އިއްޔެ މި އިސްލާހު ހުށަހެޅިގެން މިއަދުން މިއަދަށް ބަހުސް ވެސް މި ތާނގާކޮށް، މިކަން ނިންމުމަށް އަމާޒު ހިފުވާތަން. މިއީ މިކަން ކުރެވެންވާ ގޮތެއް ނޫން. ކަމަކީ ރަނގަޅު ކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އުސޫލުތަކުގެ ތެރެއިން، ހަމަޖެހިފައިވާ އުސޫލުތަކުގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެންގެ މެދުގަ އެއްބަސްވެވޭ ގޮތްތަކެއްގެ މެދުން މިކަން ކުރަމުން ދިޔުމަކީ މުހިއްމު ކަމެއް ކަމުގަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން. ހިތާމަ ކުރަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދަ ނިންމުންތަކެއް ނުނިންމާ، އަދި ސަރުކާރުގެ އިސްލާހީ އެޖެންޑާގަ މިކަން ހިމެނިފައިވާއިރު، އިދިކޮޅު ފަރާތެއްގެ ގޮތުގަ ފެންނަ ފަރާތަކުން މި މަޖިލީހަށް މެމްބަރަކު މި ބިލު ހުށަހަޅުއްވައިގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ބަހުސް ކުރަން ޖެހިފައިވާކަން. ހަމަ އެހެންމެ ބަޖެޓުގެ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނިންމާ ނުލެވިގެން އުޅެނިކޮށް، ހަމަ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަމަށް ބަހުސްގެ ފުރުސަތު ހުޅުވާލެވިގެން ވަގުތު ހޭދަކުރަމުން ދާން ޖެހޭތީ. ގަލޮޅު އުތުރު ދާއިރާގެ މެމްބަރު އީވާ ޢަބްދުﷲ ވިދާޅުވި ގޮތުގައި، ގާސިމް މަޖިލިސް ކުރިއަށް ގެންދަން މަސައްކަތްޕުޅު ކުރައްވަނީ މަޖިލީހުގެ ކުރީގެ ރައީސް ޢަބްދުﷲ މަސީޙު މުޙައްމަދު މަޖިލިސް ކުރިއަށް ގެންދެވި ގޮތަށް ކަމަށް. މަޖިލީހަށް ހުށަހަޅާ ބިލެއްގެ މަރުޙަލާތައް ފުރިހަމަ ނުކޮށް، ބަހުސެއް ކުރިއަށް ގެންދިއުމަކީ ބަލައިގަނެވޭ ކަމެއް ނޫން ކަމަށް ވިދާޅުވެ، އީވާ ވަނީ ގާސިމަށް ބަހުގެ ހަމަލާތަކެއް ރައްދު ކުރައްވާފަ. މަސީޙު ގަވާއިދު ބަދަލު ކުރި ގޮތަށް، އެ ގަވާއިދުގެ ދަށުން ދެން ތިންކިޔުން އަވަސްކޮށްލައިގެން، ތިންކިޔުން އެއްކޮށްލައިގެން މަޖިލީހުގަ މިކަހަލަ ކަންކަމާ ބެހޭ ގޮތުން ބަހުސް ގެންގޮސްގެން ދިޔުމަކީ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް އަޅުގަނޑަށް ބަލައިގަންނަން ވަރަށް އުނދަގޫ ކަމެއް. މި ގެންނަނީ ގާނޫނުއަސާސީއަށް ބަދަލެއް. އަދި އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަލައިގަނެވޭވަރުގެ ބަދަލެއް ކަމުގަ ވިޔަސް، ގާނޫނުއަސާސީއަށް ބަދަލުތައް ގެނެސް ގާނޫނުއަސާސީ އިސްލާހު ކުރަން ޖެހޭނީކީ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް ކުއްލި ކުއްލިއަކަށް ނޫން. މިއަށްވުރެން ބޮޑަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ މަޝްވަރާ ކުރެވިގެން، މިއަށްވުރެން ބޮޑަށް ރައްޔިތުންނަށް އެ މައުލޫމާތު ގޮސްގެން، އަދި މިއަށްވުރެން ބޮޑަށް ހާއްސަކޮށް އިއްޒަތްތެރި ރައީސް މަނިކުފާނު ވެސް ސިޔާސީ ލީޑަރުންނާ މަޝްވަރާ ކުރެވިގެން، ގާނޫނުއަސާސީއަށް ކުއްލި ކުއްލި ބަދަލު އަންނަން، ކުއްލި ކުއްލި ބަދަލު ގެންނަން ޖެހޭނެ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑަކަށް ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ. އެހެންނަމަވެސް ގާނޫނުއަސާސީ އިސްލާހު ކުރަންޏާ އިސްލާހު ކުރެވެން ޖެހެނީ މިއަށްވުރެން ބޮޑަށް މަޝްވަރާ ކުރެވިގެން. އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، މި މަޖިލީހުގެ ކަރާމާތް ހިފެހެއްޓުމަކީ، މި މަޖިލީހުގެ ގަދަރު ހިފެހެއްޓުމަކީ، މި ރައްޔިތުން މަޖިލިސް، މި މަޖިލީހެއްގެ ގޮތުގަ، މި ގަދަރުވެރި އިންސްޓިޓިއުޝަނެއްގެ ގޮތުގަ ހިފެހެއްޓުމަކީ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަތްމަތީގަ އޮތް ކަމެއް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ކަންކުރާ ގޮތަކުން އެ ގަދަރު އަލުން އަނބުރާ ލިބޭނީ. 5 އަހަރު ވޭތުވެ ދިޔައިރު މަސީހު ގަވާއިދު އޮޅުވާލާފަ އޮތީއެކޭ ކިޔާފަކާ އަޅުގަނޑުމެން ނުޖެހޭ އެ ގަވާއިދަށް ކަންކުރާކަށް. ރިވެތި އުސޫލުން އަޅުގަނޑުމެން ކަންކުރަން ޖެހޭނެ. އަސްލަމާ އީވާ ރައްދު ކުރެއްވި ބަހުގެ ހަމަލާތަކާ ގުޅިގެން ރިޔާސަތުގައި އިންނެވި ގާސިމް ވިދާޅުވީ އެމަނިކުފާނު މަޖިލިސް ކުރިއަށް ގެންދަވަނީ މަޖިލީހުގެ ގަވާއިދާ އެއްގޮތަށް ކަމަށް. އަދި މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅިފައިވާ ހުރިހާ ބިލެއް މަޖިލީހަށް ހުށަހަޅާ ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށް ފުރުސަތު ދެއްވާނެ ކަމަށް ގާސިމް ވިދާޅުވި. އިސްލާހީ އެޖެންޑާގެ ލެޖިސްލޭޓިވް އެޖެންޑާގަ ވަކި މެމްބަރުން، ބައެއް މެމްބަރުން ފާހަގަކުރައްވާ މިއަދުގެ ސަރުކާރު ނިންމަވާފައި ނިންމެވުމުގެ ވާހަކަ. އެ ވާހަކަ ހަމަ އިސްލާހީ އެޖެންޑާގަ އޮތް ގޮތަށް ނުވަތަ އިސްލާހަށް ގެންނަން ބޭނުންވާ ޤާނޫނުތަކެއް ހުރި ގޮތަށް ތިބޭފުޅުން ހުށަހެޅުއްވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ކަން ކުރިއަށް ގެންދާނެ. އިއްޔެވެސް އަޅުގަނޑު ވަނީ ޕާޓީތަކުގެ ލީޑަރުންނާ ބައްދަލުކޮށް، 5 ޑިސެމްބަރާ ހަމަޔަށް ދަންމާލައިގެން، އަދި އަވަސް ފާސްޓް ޓްރެކް ކޮށްލައިގެން ނަމަވެސް މި ސަރުކާރުން ބޭނުންފުޅުވާ ހުރިހާ އެއްޗިތަކެއް ނިންމަދިނުމުގެ ވާހަކަ ދައްކާފައި. އެހެންވީމަ އެގޮތުން މިހާރު ހުށަހެޅިފަ ހުރި އެއްޗެހި އަޅުގަނޑު ކުރިއަށް މި ކަންތައްތައް މި ގެންދަނީ އިސްލާހުތައް. ވެރިކަމަށް ކުރިމަތިލެވޭ އުމުރު ކަނޑައެޅުމަށް އަލީ އާރިފް ހުށަހެޅުއްވި ބިލު ވަނީ 53 މެމްބަރުންގެ އަގުލަބިޔަތުން އަންގާރަ ދުވަހު މަޖިލީހަށް ބަލައިގެންފަ. އުމުރުން 35 އަހަރު ފުރުމުން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ މަގާމަށް ކުރިމަތިލެވޭ ގޮތަށް އާރިފް ހުށަހެޅުއްވި އިސްލާހު ބަލައިގަނެ ފަސް މެމްބަރުންގެ ވަގުތީ ކޮމިޓީއަކަށް ވަނީ ފޮނުވާފަ. އެ ބިލް ދިރާސާ ކުރެއްވުމަށް ހޮއްވެވި ވަގުތީ ކޮމިޓީގަ ހިމެނެނީ ކެލާ ދާއިރާގެ މެމްބަރު އަލީ އާރިފާ، ކުޅުދުއްފުށީ އުތުރު ދާއިރާގެ މެމްބަރު ޢަބްދުލްޣަފޫރު މޫސާޔާ، މަތިވެރި ދާއިރާގެ މެމްބަރު ޙުސެން މުޙައްމަދާ، ކުޑަހުވަދޫ ދާއިރާގެ މެމްބަރު އަޙްމަދު އާމިރުގެ އިތުރުން އިސްދޫ ދާއިރާގެ މެމްބަރު އަޙްމަދު ރަޝީދު. އުމުރުން 65 އަހަރު ވުމުން ވެރިކަމަށް ކުރިމަތި ނުލެވޭ ގޮތަށް ގާނޫނު އަސާސީއަށް ގެނާ އިސްލާހު ބާތިލް ކުރުމަށް ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހަށް އެންމެ ފުރަތަމަ ހުށަހެޅުއްވީ ޕީޕީއެމް ޕާލަމެންޓްރީ ގުރޫޕްގެ މެމްބަރު އިބްރާހިމް ފަލާހް. އޭނާ ހުށަހެޅުއްވި ބިލް އަނބުރާ ގެންދެވުމުން ހަމަ އިސްލާހު އަންގާރަ ދުވަހު އާރިފް ހުށަހެޅުމުން ގަޑިއެއްހާއިރަށް ވަނީ އެ ބިލުގެ ބަހުސް ކުރިއަށް ގެންގޮސްފަ. އެ ބިލް މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅުއްވުމުން އާރިފް ވިދާޅުވީ ހާލަތު ބަދަލުވަމުން އައިސް 65 އަހަރު ވުމުން ވެރިކަމަށް ކުރިމަތި ނުލެވޭ ގޮތަށް އޮތް އޮތުން ބާތިލް ކުރުމަށް އޭނާޔަށް ފެންނަ ކަމަށް. މިއަދާ ހިސާބަށް އާދެވުނުއިރު ލައްކަ ކަންތައްތަކެއް ބަދަލުވެގެން ހިނގައްޖެ. ގާނޫނު އަސާސީއަށް ދެފަހަރަކަށް ބަދަލު ގެނެވުނު. އެ ބަދަލުތައް ބައެއް މީހުން ބަލައިގަތީ ރަނގަޅު ކަމެއްގެ ގޮތުގަ، އަނެއްބަޔަކު ބަލައިގަތީ އެހާ ހިތްގައިމު ކަމެއް ނޫން ގޮތަށް. ދެން އަޅުގަނޑަށް ފެނުނީ މިހިނދަށް ގާނޫނު އަސާސީއަށް މި އިސްލާހު ގެންނަން އެބަ ޖެހޭ. ދުނިޔޭގެ އެކި ކަންކޮޅުތަކުގަ ކަން ހިނގާ މަގަށް ބައްލަވާ ދިރާސާ ކުރައްވާ ބޭފުޅުން ވިދާޅުވަނީ ނުވަތަ ބެއްލެވި ބޭފުޅުން ވިދާޅުވީ، ދުނިޔޭގެ އެއްވެސް ތަނެއްގަ ވެރިކަން ކުރެވޭނެ އެންމެ މަތީ އުމުރެއް ނުވަތަ މަތީ އުމުރެއް ކަނޑައެޅިފައެއް އޮންނާކަށް، އޮތް ކަމެއް ފެންނާކަށް ނެތޭ. އެހެންނަމަވެސް، ހަގު އުމުރެއް ކަނޑައަޅާފަ އޮވޭ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު ހިތަށް އެރީ އަޅުގަނޑުވެސް ދުނިޔޭގެ އެހެން ގައުމުތަކުގަވެސް، ކުރިއަރާފަ ހުރި ގައުމުތަކުގަވެސް ކަން ހިނގާފަވާ ގޮތަށް ބަލާއިރު، އަދި ދިވެހިރާއްޖޭގެ ފާއިތުވި ދުވަސްތަކުގަ މި ގާނޫނު އަސާސީއަށް އިސްލާހު ގެނައުނު ފަހުން ހިނގާދިޔަ ކަންތައްތަކަށް ބަލާއިރުގަވެސް، އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ކުރީގަވެސް މި ގާނޫނު އަސާސީ އޮތް ގޮތަށް އެނބުރި ދިޔުމެއް. ބަހުސްގެ މަރުހަލާގަ ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވި އެކި މެމްބަރުން ވަނީ ތަފާތު ހިޔާލުތަކެއް ފާޅުކުރައްވާފަ. އެގޮތުން ވެރިކަމަށް ކުރިމަތިލެވޭ ހަގު އުމުރު 25 އަހަރަށް ދަށްކުރުމަށްވެސް ބައެއް މެމްބަރުން އެދިވަޑައެންނެވި. އަދި ޕީޕީއެމުން ގާނޫނު އަސާސީއަށް ގެނާ ބަދަލުތައް ޕީޕީއެމުން އަމިއްލައަށް ބަދަލުކުރަން މަސައްކަތް ކުރުމުގެ މަގްސަދާ ގުޅޭގޮތުން ބައެއް މެމްބަރުން ވަނީ ސުވާލު އުފައްދާފަ. އެއްވެސް ހާލެއްގަ އިންތިޚާބުތަކުގަ ކުރިމަތިލެވޭ އެންމެ މަތީ އުމުރު ކަނޑައެޅުމަކީ، މިވެނި އުމުރަކަށްވުރެ މަތީގެ އުމުރެއްގެ މީހަކަށް ކުރިމަތިލެވޭ ގޮތަކަށް ކަނޑައަޅާފަ ސީލިންގެއް ދީފަ އޮތުމަކީ އެއީ ޑިމޮކްރެޓިކް މުޖްތަމަޢުތަކުގަ ކަންކުރާ ގޮތެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ހުށަހަޅާލަނީ، އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވާލަނީ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރުންގެ އަރިހުގަ ވިސްނާވަޑައިގަތުމަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގެ މަޤާމަށް ކުރިމަތިލާ މީހަކީ އުމުރުން 25 އަހަރު ފުރިފައިވާ މީހަކު ކަމުގަ ވުމަށް ހެދުމަށް އަޅުގަނޑުމެން ދިރާސާކޮށް ބަލާ ހަދާފަ އެގޮތަށް ކުރިއަށް ގެންދަމާތޯ. ޑިމޮކްރަސީގެ ކަންކަން ބަދަލުކުރަމުން ނުވަތަ ރަނގަޅުކުރަމުން އަންނަ މި ސޮސައިޓީއަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އަމާޒު ހިފާފަ ވާއިރުގަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާހެން އޮތީ މިގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ކައްސާލައިގެން ގޮއްސަ ހުރި މުހިއްމު ހުރިހާ ކަންކަމެއް އިނގޭތޯ. މިއަދުގަ މި އޮތް މަޖިލީހުގަ މިތިއްބޭ ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑުމެންނާއެކު މަސައްކަތްކުރަން މިތިބި ބޭފުޅުންގެ އިސްނެގުން މަތިން މި ހުރިހާ ކަންކަމެއް ރަނގަޅު މަގުން ތަރުތީބުކުރުމަށްޓަކާ މަސައްކަތްކޮށްދޭނެ ކަމަށް. މި ބަހުސަކީ އަސްލުގަ އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ކުރަންވެސް ޖެހޭ ބަހުސެއް ނޫން ކަންނޭނގެ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި މަސައްކަތް ކުރީގަ މި ބަދަލެއް ގެނެވިގެން ދިވެހި ރައްޔިތުންގެ ތެރެއިން ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު ވަނީ މިކަމާ ދޭތެރޭގަ ނަފްރަތުކޮށްފަ، މީ ރަނގަޅު ބަދަލެއް ނޫންކަމަށް އެބޭފުޅުން ވަނީ ގޮވާލާފަ. އުމުރު ގޮތުން އެ ދަރުބާ 40 އަށް މަތިކޮށްލުމަކީ އަޅުގަނޑުގެ ވިސްނުމުގަ ހުރި ގޮތް. އެހެންވީމަ، ކޮމިޓީއަށް ދާއިރުގަ ކޮމިޓީ މަރުހަލާއިން އެ ބަދަލު އަންނާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން. އެހެން ނޫނިއްޔާ، އެ ބަދަލު ނާންނަ ކަމަށް ވަންޏާ، 35 އަހަރުގެ ބަދަލުގަ ތަސައްރަފު ފުދިފަ ހުރި ކޮންމެ މީހަކަށް ބާލިޣުވުމަށްފަހު އެމީހާއަށް އަޒާބު ލިބެން ފަށާ، އެމީހާއަށް މި ގޯސް ކަމެއް ކުރިޔާ، އެ ގޯސް ކަމުގެ އަޒާބު ނޫނީ ރަނގަޅު ކަމެއް ކޮށްފިޔާ، އޭގެ ސަވާބު ލިބެން ފަށާ. އެހެންކަމަށް ވަންޏާ، އެމީހަކު ބާލިޣުވުމާ ހަމައިން ފެށިގެން އެމީހަކަށް ކުރިމަތިލުމުގެ ފުރުސަތު ލިބެން ޖެހޭނެ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ މަގާމަށް ކުރިމަތިލެވޭނީ އުމުރުން 30 އަހަރާއި 65 އަހަރާ ދެމެދުގެ މީހުން ކަމަށް ކަނޑައަޅާ، ގާނޫނު އަސާސީއަށް އިސްލާހު ގެނައީ 2015 ވަނަ އަހަރުގެ ޖޫން މަހުގެ 26 ވަނަ ދުވަހު. ގާނޫނު އަސާސީއަށް ގެނާ ފުރަތަމަ އިސްލާހުގެ ގޮތުގަ އެ ބިލް ރައްޔިތުން މަޖިލީހުން ފާސްކޮށްފަވަނީ އެ ދުވަހުގެ ޖަލްސާއަށް ހާޒިރުވެޑައިގެން ވޯޓުގަ ބައިވެރިވެޑައިގެންނެވި 78 މެމްބަރުންގެ އަޣުލަބިއްޔަތުން.